Бо октябрь айда «Чоннуң диктантызы» деп мындыг хемчег эрттирген бис. Аңаа 10 организация киржип турар. Ниитизи-биле 216 кижи бижээн болуп турар диктантыны. Түңнелин дүүн үндүрдүвүс Тываның күрүне университединиң 124 дугаар аудиториязынга. Ниитизи-биле ана кысказы-биле чугаалаар болза, 5 демдекке бижээн кижи чок болуп турар. 4 демдекке 216 кижиден 24 кижи, 3 демдекке 85 кижи, 2 демдекке 107 кижи. Бо диктантының түңнели харын мындыг болуп турар. Бо диктантыда ном, сеткүүл номчувайн турар деп чүве илдең болуп турар. Ынча дээрге «угаан-кудун ышкынар» деп база улустар-ла «угаан куур» деп баан. Ооң соонда «ак шериг» деп сөстү база «ак шериг», «аш шериг» дээштиң. Эң-не хөй таваржып турар мындыг шын эвес бижээн сөстер бооп турар. Ол чогум харын бо диктантының түңнелинде алыр болза, мен бодаарымга, мындыг багай болуп турар, чартыы 2. А бо демдектер дээрге херек кырында дөрттен, бир чазыгдан 10 чазыглыг кижиге 3 салып турар бис. Ам дөрттен, сес чазыгдан 10 чазыг дээрге эвээш-тир дээш, ол кижи 3 ап турар азы чеди чазыг кижи 4 ап турар. Ынчангаштың түңнели харын мындыг болуп турар. Ол дээрге база бистиң амгы үеде тыва дылывыска хамаарылгавыс көстүп турары ол-дур. Дылдың стильдери ажылдавайн турары ол-дур. Чүгле чугаа стили ажыглаттынып турар. Ол амгы үеде кандыг кафелерже кире бээрге, бичии тыва оолдар, уруглар сени канчаар биле. Ол база чугаа культуразының бир хевири. «Здравствуйте», «до свидания» дижип-ле мынчаар биле. Ында база ооң соонда кафелерде кандыг «с собой»-лар, «с собой», «с собой»-лар. Ол чугаа стилинге. А телевидениениң бо журналистерниң дылынга хамаарыштыр кыска чугаалаар дээр болза, күштүг адаар ажык эвес үннерни күштүг адавайн турар. «Тавак» дээрде, «табак» деп чугаалаар. Бо журналистерге хамаарыштыр. Ында грамматиктиг чазыгларны дыка хөйнү кылып турар. Ол публицистика стили база, мен бодаарымга, дыка баксырап турар тыва дылда. Стильдер ажыглаттынмаска, дыл база сайзыравас-тыр. Чүгле чугаа стилинде, а хурал-суглаа шуптузу чаңгыс дылда болуп турар. Наадымга хамаарыштыр, концертке чеде бээрге, чүгле чаңгыс орус дылда эртип турар чоп, херек кырында. Бис шупту көрүп тур ышкажыл бис, малчыннарга байыр чедирип турар, орус дылда байыр чедирип турар. А ам ол дээрге база бир стильдиг келишей. Ынчангаштың ниити түңнеп чугаалаарга, харын диктантының түңнели мындыг болду.